Thainai si Liangmai Unity Day of Prayer. Unity Day of Prayer lamga chalad dinkhai ra kamne, palu gu suggestion thaisuijiu, palu niu pi kakhaibo si Ephesians chapter 4 verse 1 to 3 ga pikhai-e. Haibo lad bam haisitu pamjiu, alu dechiusai khat thiuralo kachiubo lam poiniu dinkhaine, lad din theng lakge. Dechiusira alu khat thiuralo, unity banlu ralo kachiubo lam Bible ga alu phuiwang ra kamkhe, Hiupuina gu lunlungga lungkhai-e sai, Tingwang tu lutao lujiu lungmi-e sai, Tingwang tu malum lujiu lungmi-e sai, kadin pujiu lungmi-e sai, alu Hiupuina ga khat thiu mine, chiujiu alu sira pageng bamme. Haiga poiniu din raba hai kanibo Bible bamniu kasia bamme. Delosai, alu papui papu maidung khangniu panah maidung khangtu chalungsajiu anah yo chiujiu ku-e. Sikumjiu Tingwang niudi alu tu chalungsajiu anah yo chiujiu alu tu din-e, alu tu ku-e. Proverbs chapter 3 verse 1 to 4. Anah yo, iniu natu katikhaibo hai mangai mane, chiujiu raokhai-e. Paramba sin delo, pakeng sin delo, iniu natu katikhai kabibo, dinkhai kabibo, atian ariga majai karabo, malum karabo, natu katikhai kabibo si mangai mane, chiujiu raokhai-e. Chiusai, alu Tingwang gu ladkeng alu chotdaodi mangai makrabo-e. Alu kam kathubo hinaga, alu tad kakhaibo bam hinaga, alu Tingwang gu ladkeng mangai makrabo-e. Chaki chalo ngam thujiu, chalo ming ki bammi tadi, nkan kathu haki bammi tadi, Tingwang gu ladkeng sijiu mangai makrabo-e. Gari ga tadjiu chabin tadki bammi tadi, Tingwang gu ladkeng si mangai makrabo-e. Or mathen ki bammi tadi, Tingwang gu ladkeng haichiujiu dinkhai-e, kachiubo mangai makrabo-e, chiujiu aliutu dinkhaibo-e. Chiusai, nang Tingwang ladkeng mangai makjiu lungkingsai, pon machang akhuga Tingwang gu ladkeng lutao khaijiu mangai makjiu bamsai, Tingwang pon machang nakhuga bamme. Nangniu kam kathubo hinaga Tingwang nakhuga bamme, Tingwang tu kha khairabo-e, chiujiu dinkhaibo-e. Pahangga kum, chiusai, natu pilungwi khaine, khatdi piringtheng khaine, chiujiu din kalanne. Tingwang ladkengtu mangai makjiu nang pon machang lutaojiu bamsai, natu pilungwi khaine, chiujiu din-e. Nangniu kamaningbo, pilungwi khaine chiubo rambara, nang kamaningbo pitathui khaine, nang rakang tasen chalan kengjiu daoni-e, pidao khaine. Or chaki chalo tenthuboga, alin tadra, pi nagu wikhai ni-e, pikeng khai ni-e, khaorui khaona makoiboga nagu khao pikeng ka khai ni-e, pikeng jiu lung khai ni-e, pilung aman khaine, pilungwi khaine, chiujiu Bible niu dinbo-e. Pilungwi khaine chiubo rabara, ngam hinaga pitathui khairabo-e. Nagu khaorui khaona, nagu alin tanra, tamtam hinaga tu thoi khairabo-e. Chakha chami phuki tadi, nangniu phuki kibo pidao khairabo-e. Tingwang gu ladkeng mangai makjiu bamsira, chiubo-e. Nkumlujiu pahangga phuilam mitingga, natu piringtheng khaine, chiujiu din kalanne. Ringtheng khaine chiujiu, alu chamaina ringtheng nibo-e. Kadihpiri haira magenthu kacharubo kadih-e. Tinggen tadmisai, alu sailujiu tinggen di wangmisai, mansai mirabo-e, chiujiu mai hina si-e. Tinggen diga mansai mirabo-e. Kacharubo hai, thunu kacharubo, magenthu kacharu, marathu kanubo bamlan lakge, kap kahuibo siga bam lakge, nalung kacharubo bam lakge, maiyo khantiabo bam lakge, chalung kapumbo siga bam lakge. Tinggen diga ra wangsai mansai mirabo chiu si-e. Chiudi alu kadihpiri haiga alu ringtheng ni-e, kachiubo chamaina alu khuga bamme, bamme. Piringtheng khailo, karingting theng rajang alu kakheng kamjiu lung kime. Chiuse sijiu alu gu luni, Tingwang niu pikhaijiu piringtheng khaine chiubo-e. Nang kadihpiriga wajiu lungwijiu rakang tasen chalan haichiu bam tadi, alu gu karingting haise alu minute khat niadi khaituan khaira, piringtheng khaituan ra alu lu ngam makge sisine. Tingwang benga alu gu karingting bambo-e. Sine, Patu maningtao tan-tanjiu pagu chamkeng haisitu pakadin pujiu bamsai, patu mangai makjiu bamsai, piringtheng khaine. Tingwang benga nagu karingting bammi gasu yamne. Pahangga kum phuilam tingga, kadin pubo khatdi kamalumbo haisitu nuwangga matu lulo khatdi nalungchun ga raokhai lulo. Chiudine. Nuwangga matu lulo. Example ga, alu, alui patu khai bi-e, matum patu khai bi-e. Tadkuang mating patu khon chiubo tingga, wi-a atu, atum bamme, alui bamme. Sina tumse aki patu khai niki chiu si-e. Tingwang gu, Tingwang gu tu alu matu nikin sai, alu jia kinlo Tingwang alu tu sirabo-e, mangai lakge pa alu tu. Nalungchun ga raokhai lulo chiu-e. Nikam jiang mane, mangai mara jiang mane. Rangkang apobo ting loan agreement rao-e alu sign kamme. Nikam nia, mangai mara leng jiang mane agreement raobo-e. Sikumjiu, nalungchun ga raokhai lulo Tingwang gu ladkeng, Tingwang gu chamkeng haise nalungchun ga raokhai lulo chiu-e. Sai, pi mangai makjiu bamra leng jiang mane, nalungchun ga raokhai lulo chiujiu alu tu dinbo-e. Bible, Liangkhun gu Bible ken pad lujiu han kalanme. Chiura pakeng pisi tang hani jiang mane. Nang i haichiu kam misira, alu tu Tingwang ne, chamai ne, thuon kurabo-e. Tingwang gu thoidam di dao, chamai na kadihpiri gu tuthai, tuthuon di dao rabo-e alu haichiu kam misira. Nronna natu ningting-e chiu maning mane. Nang nronna tu maji-e chiujiu maning mane, chiujiu Bible dine. Kasabo tu marilo, chiudi kawi kamra matan lulo. Alu kasabo wakhat kam matingga ai alung pumme, arai padjiu, arai lenglajiu, mingkhang mingkhangbo-e. Siga chiu kumjiu kawi kamra di, nang rai padjiujiu, lungthujiu kam lulo. Alu haichiu kam misira, nazam nara di piwi khaine, nagu kathu kanubo, kaphang kanabo, naki ga kabambo, magenthu kacharubo, alu kikhun ga kabambo sidi piwi khaine. Chiujiu kum Bible pahangga paku saisi ngao rabo-e. I pating them saisi Bible pa makjiu chiujiu dinbambo-e. Nazam nara di piwi khaine, nagu kathu kanubo di piwi khaine. Pakeng ra, atu pon machang maningtao bamlo, aladkeng haisi pon machang nalungchun ga lokhaijiu bamlo chiu-e. Sichiusai, nabao di pi malem khaine, nagu alinta ra di piwi khaine, nagu khaorui khaona di pikeng ka khaine, hangga kum raokhai bamme. Tu pi lungwi khaine kachiubo gu hangga kum rao kalan bamme. Alu hai chamai na masen kathubo haisi-e. Rangkang tasen chalan di keng ni-e. Agu khaorui khaona di, alinta ra di, abao di, pikengjiu alu dao nibo-e. Siniu alu leng kabuibo Tingwang niu pikhai rabo-e. Tingwang gu chamkeng haise pon machang lutaojiu bamsai, kachia rangkang nang chuakjiu dao kabam suang di, sisiniu Tingwang ladkeng pon machang naga lutao kabam pu siniu wingku-e. Nang kachia rangkang dao kabam suang di, chiujiu ting-e. Nang chunji kabam mating, i chunji kabam mating, pi mansaijiu ji khaine, chiujiu din-e. Alu alungchun charujiu chadaora, as angamga wangtang lame, ki alu wan di chiura chia, agu business ga di chiura lo. O, i sina paophung-e, mai a paophung ki si chiura chia, alu alu lungga charubo. Kengjiu alu khuga daojiu, njiu ku kalabo tingthu mi thu mibo-e. Ndi kamia, Tingwang gu masanbo hiupuina, alu lung, alu khuga dao bang kamakjiu mane. Alu Tingwang tu lutao kalu kamakjiu mane, alu lung charubo-e. Chiudi, pahangga paku phuilo, pinjiu mansai di njiu khaine, chiu-e. Lungchun di pi charu lakge, chiujiu raokhaibo-e. Haichiujiu kawicham haisitu pu kalu maidung, palungchun ga lutao kalu maidung si kaningting maidung-e. Kaningting maidung-e. Haichiujiu pu kalu maidung, ningting kalu maidung, kaningting maidu, pi chakhuang kathubo zan pi dao khaine, chiujiu dinbo-e. Chakhuang kathubo zan pi dao khaine, Tingwang tu lutao kalu maidu, kaningting maidu dinbo hai. Chada simakjiu bammi tadi, chara tu kasi pu-e, hai evangelist-e, hai pastor-e, chiusara alu chakhuang thubo-e. Nikamia, palu Tingwang bang thujiu, Tingwang tu lutao lujiu, Tingwang ngamkang kin jiang mane, alu palu tu chakhuang thubo-e. Khatchiu kumjiu, nang ningting-e sai, i ningting-e sai, Tingwang kadin pulo khe. Sichiu-e sai, ntu, atu, chakhuang kathubo zan, mainiu ntupi chakhuang kathubo zan pikhaine chiujiu Tingwang niu dinkhaibo-e. Sisiniu alungchun ga Tingwang gu kawicham hai lutaolujiu, alungchun ga raokhai lulo chiujiu alu tu Proverb ga dinkhai-e. 2 Corinth 3 gu 2, 4 ga de phuilo, chiga de raokhai bamme. Nalungchun ga raokhai lulo, nkhuiniu ariak dui khuilujiu tatu kang ga rao kakhaibo makjiu, nalungchun ga, namalung ga, chiujiu raokhai-e. 2 Corinth 3 gu 2 ga de chiu raokhai-e. Namalung ga raokhai lulo, chiujiu raokhai bamme. Tingwang gu chamkeng haisitu alu malung ga raokhai lulo. Alu lungchun ga lutao lura jengmaniu, pawan machang Tingwang tu mangai makjiu bam kara jengmaniu haisi dinkhaibo-e. Sai, Ephesians 4 ga, 1 to 4, alu thainai Unity Day gu ga phuisai, alu haichiu kamsai, kaluniu dinkiu kami maidung kamlu sai, alu majailu sai, alu pum khat thiurabo-e. Pum khat thiu karabo lam dechiujiu dinkhailo. Dechiu saira alu hiupuina chami pum haise Tingwang khuga khat thiulu ralo. Palam alu pakeng sira bamme. Dechiu saira thainai Unity Day Liangmai maidung, LNBA ga kabam maidung alu chami pum haise Tingwang hiupuina ga khat thiulu raleng chiujiu prayer day mania jiu bamme. Sai alu Tingwang khuga alu hiupuina khatdi chami pum chiu mathiusi khat thiulu ralo. 1 ga phuilo. Nang ntu Tingwang niu kada khai mibo-e, ntu kabuibo mai thiura. Kabuibo mai thiura. Tingwang khuga kabuibo mai thiura chiubo-e. Tingwang khuga alu kabuibo mai thiukhe. Tingwang khuga alu kabuibo mai thiukhe. Dechiusai alu Tingwang khuga kabuibo mai thiura. Spiritual fitness akhuga bamrabo-e. Nakhuga akhuga spiritual fitness bam maksai, alu Tingwang khuga bui makha-e. Example ga, football ga masuibo ting, nang masui masui kime, pak kime, pak chiu kuangbo ting, ball wangbo tingga, lai leng lajiu, ball tu chappai jiu, nia nia tao chiu nang kam ningga goal la changkhai lu ma chiudi nang di kau mi, ball tu chiu tad mi chiu-e. Niga maksai npum ma kam mathenbo gu fitness kaha jiang mane. Tadra tadkin, changam rakam kin, Christian na thukin chiudi alu Tingwang kuibo lu tao lu ma. Niga maksai, hiupuina alu khuga kahabo jiang mane, spiritual fitness kahabo jiang mane. Siniu alu Tingwang khuga kabuibo mai thiura jiang mane alu spiritual fitness haise bamra pakeng bamme. Bible ga Ephesians 4:1 ga pahangga pakhu sai ngao rabo-e. Pawan machang, spiritual fitness bamra jang mane, hiupuina gu lunlungga alu lungkhaijiu bamra jang mane, pawan machang, manuan lulo, nzang lulo, kheng silulo, kasuat silo, khatdi chalungsa silo chiujiu raokhai-e ha kumjiu. Manuan lo, kasuat silo, kheng silo. Chiusi din kalanra explain chajiu kamra ha mine. Nang mai ntu chajiu ga chalad kasabo din kakhaibo tingga, nang tu haisu haichiujiu hurt kam kakhaibo tingga, nang manuan bam misai, nkhuga kheng kasibo bam misai, kasuat kasibo bam misai, nang sinapu tu ari lakge, i sinapu tu ari lakge. Oh, pasu din man tade, ai, i kamaobo kam maksai chara sibo pichiubo pi din man lo. Chiu misai nkhuga kam manuanbo, na kakubo, kheng kasibo, kasuat kasibo nkhuga bam mine. Sichiu saira maitu tao da thao rira chance habo tu. I tao da maitu athao rira chance habo-e. Sise spiritual fitness. Hiupuina akhuga bam mibo, hiupuina gu lungchun. Sichiujiu lung lulo, chiuniu khaga di chalungsa silujiu lung lulo, sichiujiu dine. Sai alu khuga, kheng kasibo, kasuat kasibo alu khuga bam maksai sai, Bible niu alu din kakhaibo. Sichiu sai alu Tingwang khuga khat thiujiu lung lurabo-e. Kadin kapubo, Tingwang khuga, Tingwang gu ladkeng haise kadin kapubo alu khuga bam misai agi-manaibo bam mira-e. Sisiniu kadin pulujiu agi-manaijiu lung misai, sisiniu Tingwang gu hiupuina niu alu tu rad aruang kakhaibo haise bamme. Rachumai natu kheng silujiu, kadin pulujiu agi-manaibo bam misai Tingwang hiupuina siniu alu tu rad aruang kakhaibo haise bamme. Sisiniu hiupuina penggasu alu sisitu majai lulo chiujiu alu tu dinkhaibo-e. Palamra Tingwang gu lu kanibo, Tingwang gu ka-agunbo khat bamme. Sisi ndelo. Chapum khat kathubo, pum khat kathubo, hiupuina khat kathubo, aliu Rapiu khat kathubo, kamalumbo khat, aliu baptize kakam made tadui kamphom made khat, tajai aliu tachang chara mazai kimo de khat de aliu. Bible aliutu khat thu raleng, unity haisi bam raleng aliutu machun je dinkhaibo. Sai aliu jat hiniu tu, takhai aliu Christian, Christian kamme chiudi aliu aram renta, aram kulang chiumise tambi rame, aliu chamaina khuga ra tambi ra mine, or foreigners mai khuga di sai tamsin kalan mine. Chiudi Tingwang khuga ra hiupuina ga aliu khat thiujiu lungraleng ra dinkhaibo-e. Hiupuina gu lungchun Tingwang gu kabuibo mai thiu misai, wi, foreigners maipu tadi, asang da nkeng mai tadi aliu khatbo-e. Hiupuina khat de close thiu mirabo-e. Kum khoram daojiu, wang mating ga chara tu kasi madu, o, ndi chiulo, wang lu risi suan thu mui sui thiujiu malun ririjiu khat tu pom rabo-e. Sisi hiupuina khat kathubo. Jat hiniu tu chapum khat pithiu khat raleng Tingwang niu lunibo-e. Agi-manaijiu bam raleng, palamra aliu gu hiupuina di khat de, aliuniu kahum kambo aliu Rapiu di khat de. Aliu gu malum, nalu haichiujiu malumlo chiu din kakha aliu gu malum di khat de. Aliu tadui kamphom madi khat de. Pahangga pagu phuilo. Ephesians chapter 4 gu verse 1 ga pahangga pagu se ngao rabo-e. Baptism di khat de, aliu tajai, tachang charai, tajai kam mazaibo haisi di khat de. Haisi tu Tingwang niu luni thu-e, Tingwang niu machun kathubo, kachiubo haisi thainai aliu LNBN di program marang khaijiu aliu maniajiu bambo-e. Dikamlo sai khat thiu kara jiu mane, hai pakhiangnariga aliu Rapiu bamme, sijiu kum hang raokhai. Khat thiu kalubo jiu mane, hai palennariga aliu Rapiu Tingwang bamme. Siniu aliu mai hiniu tu kabuibo, pagu pagu kalen, pagu pagu talent Tingwang niu pikhai bamme. Ntu di talent khat pikhaibo, atu di talent khat pikhai bamme. Tingwang niu nleng aleng kabuibo si pikhai bamme. Chiujiu nang i lutao lujiu lung-e sai, aliu hiupuina ga khat thiujiu aliu lungrabo-e. Tingwang khuga aliu khat thiujiu lungrabo-e. Khat thiujiu lung karabo si ndelo sai, chapum khat de, aliu hiupuina di khat de, aliu gu kamalumbo di khat de, maidi pamalum katam ban sui makge. Kamalumbo di khat de, dikamlo sai tadui kamphombo di khat de, aliu Rapiu, aliu kakahumbo Rapiu di khat de. Siniu aliu mai hiniu khat thiujiu, chunchamjiu, aliu unity bamjiu lung kara jam mane thainai aliu niajiu bamme. Chalad kadinbo ting, din tu wangbi nima. Aliu chalad kadinbo jai, aram church ga, imai gu phumling ga ra chiujiu lu pamai chiudi, aram gu phumling ga lu kalubo chara cham khat dinrabo haigini bamme. Chalad kadinbo ting, example dinbo tingga, pagu point ga din taniu, wi, la mindi mindi mibo. Mai hangkhat pu panao, chawan alang khai dialo, sorry, nsuan alang khai dialo chiubo. Chiu alang tingga wang tia langlo, pa chagan ni khenglo. Chiuniu chami ra din raleng, khang chaheng khui-e chiu, chaheng kakhuibo ting, paheng tang si chakhat riang kabi hai kabi machine khi midi-e. Chiu tingga haisai chaheng tang chakhat riang kabi khailo jiu, kam kalan maksara, aliu i chami din silai, chiuganiu chakhat riang phu sune. Siniabo mi phu phula, karingga pa phu phula. Sianiu pakiri sai pa singu kakya phui, ngao ma, wi, singu kakya mi mine chiu-e, chakhat riang kam raleng. Alang ra dinkhai ting min chakhat ra mibo. Gachiu kumbo aliu ga chalad kadinbo. Point ga dinkhai makjiu, example ganiu, wi, lam mi khang, machiang niu kum kalan si la mi. Chiu tingga chalad theng niang din mi. Gachiu padpad de. Aliu khuga. I kadinbo tingdi sichiu mi ma. Chiudi, Tingwang gu lu kanibo, Tingwang gu kamachunbo. Aliu khat thiujiu, hiupuina khat thiujiu lung kara jam mane. Tingwang gu kawicham haisi, aliu lungga lutao lulo, khatdi lungchun ga lutao lulo, pawan machang, na malung ga raokhai lulo, chiujiu raokhaibo, aliu lungchun ga Tingwang gu kawicham lutao lu khe. I chalad kadinbo ting mai khat lungkam sa mimi-e. Mai khat chalad kadinbo ting mai khat lungkam jai mimi-e. Kadihpiri gu lunlung gu racham dinjiu, din bamsai, nang lu mao sui-e. Chiudi Tingwang gu masanbo, Bible gu ladkeng khuilujiu dinkhaibo ting lu kamaobo si chami pum gu maning-e. Chami pum gu lokhai, chami pum gu maning-e. Din simak tadi, din kakhaibo tingga, o, pa hai din mao ne. Chiudi sichiubo lam Bible nijiu chiu dinbo, Tingwang niu aliutu katikhaibo, lad dinkhaibo hai chiu-e chiujiu lutao ra pageng bamme. Aliu kawicham kadinbo ting, aliu Tingwang gu ladkeng-e chiujiu lutao muijiu lutao ra kamkhe kachiubo di khankhai-e. Sironna makjiu hiupuina ga aliu khat thiujiu lungkhe. Tingwang gu kamachunbo ga, Tingwang gu aliu kabuibo ga aliu lungkhai khe chiubo mai mathiuniu ku khankhai-e. Kawicham dinkhai ra kasao thiu-a, dinkubo ga kun tunjiu bambo sai Tingwang niudi, niudi kuak khailo. Chiudi Tingwang gu kawicham-e sichiu lutao kalumai hinriga Tingwang thoikhaibo thiumilo.